ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܠܚܡܐ ܕܚܝ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܪܘܚܢܝܬܐ ܘܝܘܡܢܝܬܐ. ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܚܫܒܝ ܠܗ ܓܢܗ ܠܐ ܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܘܠܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܕܐܡܝܪܗ: ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܨܚ ܠܐ ܝܢܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܕܟܬܘܪ، ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ. ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܒܡܪܥܐ ܢܘܫܢܝܐ ܕܓܢܐ ܘܕܦܓܪܐ. ܐܢ ܡܪ̈ܥܢܐ ܝܢܐ، ܚܙܚ ܗܘܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܕܦܝܫܝ ܗܘܘ ܒܘܣܡܐ، ܝܛܥܢܝ ܗܘܘ ܚܫܐ ܕܟܠܗ ܕܪ̈ܡܢܢܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܡܪܝܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܡܡܪܥܢܐ. ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘ ܪܚܬܘܗܝ ܦܠܐ ܝܢܐ ܡܪܥܐ ܕܟܢܣܪ ܝܢ ܐܢܝ ܡܪ̈ܥܐ. ܡܪܢ ܡܪܚܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܛܥܢܘܢܐ، ܒܚܫܐ ܝܢܐ ܟܣ ܕܟܬܘܪ، ܘܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܟܬܘܪ ܩܐܠܝܗܝ ܨܝܪܢܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐܠܗ ܗܡܘܢܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܗܘ ܕܟܬܘܪܐ ܓܢܒܪܐ ܘܚܝܠܢܐ، ܒܪܝܢܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܡܠܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܬܚܡܘܢܐ ܕܒܣܡܚ ܠܗ ܓܢܬܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܪ̈ܥܐ، ܘܐܬܚ ܟܣ ܕܐܗܐ ܕܟܬܘܪ ܕܒܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܒܫܪܝ ܠܢ ܡܢ ܟܠ ܡܪܥܐ ܕܝܢܐ، ܒܕܟܐ ܠܢ ܘܒܣܡ ܠܢ ܘܦܚܠ ܠܢ. ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܬܪܨܚ ܠܗ ܓܢܬܢ ܘܡܕܪܙܚ ܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܢ؟ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܚܠܐ ܚܡ ܕܥܒܕܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܛܒܐ؟ ܟܡܐ ܕܚܬܢܐ ܗܕܝܪܐ ܝܠܗ ܥܡܢ، ܩܡ ܕܥܒܪ ܠܒܝܬܐ ܘܕܒܪ ܬܪܥܐ، ܘܦܝܫܚ ܟܠܝܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܢܟܝ̈ܦܐ. ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܟܬܘܪ̈ܐ ܕܦܓܪܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܟܬܘܪ̈ܐ ܕܐܙܠܚ ܟܠܢ ܟܣܠܗ، ܟܐ ܛܠܒܝ ܡܢܢ ܕܚܡܚ ܓܢܬܢ ܘܠܐ ܚܒܛܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܘܪܚܩܚ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܪܒܐ ܩܐ ܦܓܪܢ، ܘܠܐ ܐܟܠܚ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܘܠܐ ܫܬܚ، ܣܒܒ ܠܐ ܗܘܐ ܨܦܝܝ ܩܐ ܦܓܪܢ. ܒܬܪ ܕܫܡܥܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܟܐ ܕܥܪܚ ܡܢܗ، ܘܐܠܐ ܟܐ ܫܟܪܚ ܠܗܘܢ ܘܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢܗ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܚܠܐ ܚܡ ܕܐܗܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠܢ ܕܪ̈ܡܢܢܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ ܩܐ ܕܟܝܬܐ ܕܓܢܬܢ ܘܦܓܪܢ ܘܪܘܚܢ، ܘܕܟܚ ܬܐܪ̈ܬܢ، conscience ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ضمير ܕܝܢ، ܐܝܟ ܕܫܡܥܚ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܒܘܬ ܛܒܬܐ ܕܨܘܡܐ، ܒܘܬ ܛܒܬܐ ܕܨܠܘܬܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ. ܣܒܒ ܐܝܓܗ ܕܦܓܪܐ ܟܐ ܡܝܩܪܢ ܒܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ، ܟܐ ܚܢܩܝ ܘܒܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܓܘ ܪܘܝܘܬܐ، ܘܟܐ ܚܫܟܢܝ ܟܠܗ ܪܚܫܐ ܕܦܓܪܐ ܝܥܢܝ حواس ܕܝܗ ܠܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܚܪ̈ܝܒܐ. ܝܗܘܚ ܒܫܡܥܐ ܘܠܐ ܫܡܥܚ، ܘܝܬܚ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܘܠܐ ܦܪܡܝܚ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܕܘܟܬܐ، ܒܘܫ ܨܘܢܬܐ ܡܢ ܕܐܝܐ؟ ܐܝܟܐ ܕܫܠܛܢܐ ܥܠܢ ܟܣܢ، ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ: ܐܠܗܐ ܟܣܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܟܣܢ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ ܐܠܗܐ. ܗܘܝܚ ܘܒܪܘܝܚ ܘܒܫܬܝܚ ܒܠܝܠܐ ܘܝܘܡܐ ܘܡܚܝܚ drugs ܘܡܪܘܝܚ ܠܕܐܗܐ ܡܘܚܐ ܘܗܘܢܐ ܕܡܪܢ ܩܡ ܝܗܒܠܢ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܘܫܒܚܚ ܠܗ، ܘܡܛܡܘܝܚ ܠܦܪܡܝܬܐ ܓܘܢ. ܡܚܕܘ ܪܚܩܐ ܡܢܘܟܘܢ ܟܠܒܐ ܕܕܝܪ ܠܫܚܬܐ ܕܝܗ ܘܚܙܘܪܐ ܓܪܡ ܠܓܘ ܛܝܢܐ، ܘܝܗܘܐ ܐܝܟ ܐܢܫܐ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܗܘܢܗ، ܘܓܚܟܝ ܐܝܟ ܪ̈ܓܘܬܗ، ܘܝܗܘܐ ܡܣܚܪܐ ܕܟܠܗ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܠܗ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܪܘܝܐ: ܠܐ ܝܪܬ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܪܘܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܫܬܝܬܐ، ܪܘܝܐ ܒܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܘܚܘܒܐ ܕܥܠܡܐ ܘܒܛܝܠܘܬܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܝܟܐ ܕܒܒܣܡ ܦܓܪܗ ܒܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܪܘܐ ܒܝܗ. ܐܢ ܝܠܗ ܕܓܢܣܐ ܘܙܢܝܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܩܘܡܪ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܓܠܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܘܡܩܪܨܘܬܐ، ܐܢܝ ܒܘܣܡ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܬܠܩܢ̈ܐ ܕܢܒܠܝ ܠܡܘܬܐ، ܘܡܘܢܫܝ ܠܘܟ ܒܪܢܫܐ ܩܕܡܝܐ، ܒܡܐܟܘܠܬܐ ܢܦܠ ܠܗ، ܘܦܝܫܠܗ ܛܪܝܕܐ ܡܢ ܦܪܕܝܣܐ، ܘܦܝܫܠܗ ܡܘܬܒܐ ܐܠܗ ܡܘܬܐ ܘܕܝܘܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܝܐ ܡܘܚܒܐ، ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܘܣܠܝܬܐ ܫܗܘܬܐ ܕܒܠܘܢܘܬܐ ܘܕܐܗܐ ܦܓܪܐ، ܕܓܢܣܐ ܘܕܦܓܪܐ. ܒܕܐܗܐ ܫܗܘܬܐ ܥܒܪܗ ܡܘܬܐ ܠܥܠܡܐ، ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܒܛܝܠܘܬܐ ܩܡ ܦܢܝ ܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܫܩܠܐ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ ܘܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܕܝܗܘܘ ܓܘ ܒܪܝܐ. ܟܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܢܬ ܓܪܓ ܓܘܓܬ ܐܝܟ ܪܙܝܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܕܪܥܫܬ؟ ܟܠ ܝܘܡ ܒܐܡܪܐ ܝܘܬ ܩܘܕܡܐ، ܘܒܣܦܪܐ ܝܘܢ ܐܗܘܠ ܕܗܘܝܐ ܒܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܕܐܡܪܢ ܠܘܟ، ܐܗܘܠ ܒܘܫ ܚܪܒܐ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܘܗܝܟ ܝܘܡܐ ܠܐ ܕܪܣܐ. ܐܠܐ ܡܚܝ ܚܨܐ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܛܒܐ ܕܡܨܐ ܡܕܪܙ ܠܗܘܢ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ، ܘܒܗܪܢ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܘܟ، ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܢܬܝܬ̈ܘܟ، ܘܡܩܘܝ ܠܗܘܢ ܐܩܠܬ̈ܘܟ ܕܓܘܓܬ ܠܟܣܠܗ، ܘܐܝܕܬ̈ܘܟ ܚܝܠܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܪܡܬ ܠܗܘܢ ܘܨܠܬ ܡܢܗ، ܘܛܠܒܬ ܡܢܗ. ܠܐ ܕܡܬ ܠܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܘܠܐܢܫ̈ܐ ܕܣܕܘܡ ܘܥܡܘܪܐ، ܘܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܩܕܡ ܢܘܚ، ܘܒܥܕܢܐ ܕܢܘܚ ܘܐܒܪܗܡ ܘܡܘܫܐ ܘܐܠܝܐ ܘܕܢܝܐܝܠ ܘܚܢܘܟ ܘܐܢܝ ܟܠܗ. ܐܢܝ ܕܪܦܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܥܠܡܐ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܚܪ̈ܝܒܐ، ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܓܘܢܓܪ̈ܐ ܡܪܝܪ̈ܐ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܒܨܘܡܐ ܕܟܝܐ ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ، ܓܠܒ ܠܗܘܢ ܠܡܠܟ̈ܐ، ܓܠܒ ܠܗܘܢ ܠܚܝܠܘ̈ܬܐ ܘܠܕܫܡܢ̈ܐ، ܟܡ ܠܗܘܢ ܦܘܡܐ ܕܐܪ̈ܝܐ، ܡܘܟܡܝ ܠܗܘܢ ܢܘܪܐ ܘܟܪܒܐ. ܡܠܝܐ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܕܐܢܝ، ܡܘܢܫܝ ܠܝ ܛܒܬܐ ܕܨܘܡܐ ܕܡܪܢ ܩܡ ܨܝܡ ܠܗ. ܨܝܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܘܦܠܝܛ ܠܗ ܠܦܠܫܐ ܕܕܫܕܫ ܠܣܛܢܐ ܘܠܒܛܝܠܘܬܐ ܘܓܠܒ ܠܗ ܥܠ ܣܛܢܐ. ܟܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܚܢܢ ܓܘܓܚ ܘܗܘܚ ܐܝܟ ܕܝܗ. ܠܒܫܚ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܠܒܝܫܬܐ ܕܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܘܗܝܪܬܐ، ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܢܐ ܟܟ̈ܐ ܦܝܫܝ ܦܠܝܚ̈ܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܘܚܘܒܐ ܘܗܝܒܝ، ܘܡܩܘܝܚ ܓܢܬ̈ܢ ܘܕܟܚ ܠܒܘ̈ܬܢ ܟܠ ܝܘܡ ܒܐܝܡܢܬܐ ܘܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܕܠܐ ܩܫܝ ܠܒܢ ܘܕܡܟܚ، ܘܒܚܙܚ ܚܬܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܘܚܫ ܠܗ ܘܐܚܢܢ ܕܡܝܟ̈ܐ ܦܝܫܚ ܪܘܦܐ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܫܡܐ ܕܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܥܠ ܛܝܒܘܬܐ ܘܪ̈ܚܡܐ. ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܚܘܢܘܟܘܢ ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܝܢ ܡܕܢܚܝܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܪܝܙܘܢܐ، ܕܝܪܐ ܕܡܪܝ ܓܒܪܐܝܠ ܘܡܪܝ ܡܝܟܐܝܠ ܡܠܐܟ̈ܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܘܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܡܝܢ.